आई गया, आई गया मोसर जीमवा। अब मोसर जीमा जीमो करी ने खोपरा पाक, नुकती, पूड़ी, सेव खाई ने गांड पाछे हाथ पूछी ने घरे चले जाओगा। कने कणती कई मतलब नी, कुण अमीर कुण गरीब, लेकिन सबने जीमणा में गुलाब जामुन, बर्फी चाहिए। थाणी या नामर्दानगी, या बुजदिली एक दिन एक गरीब की जमीन वेचाड़ी ने रहेगा। कुछ नहीं कहना मुझे तुमसे, कुछ नहीं, कुछ नहीं। अरे ऊपर वारो ऊपर से देखतो वेगो, मैं सबसे खूबसूरत चीज बणाई इंसान, इंसान। नीचे आईने देखे, सब घोड़ा रोज बनी गया, घोड़ा रोज। चरवा की आदत वई है थां लोगां ने, काले भेरो बा के मोसर में चरिया, आज कचरू बा के मोसर में चरवाने गया। अरे, यो समाज में मोसर बंद करवाणो चाहिए रो। कुण हमजो इनकी बात ने? मो हमजो, मो सुकून है, सुकून है, मो हमजी गयो। अरे, यो पड़ोसी कचरू बा अपने घर में नुकती, पूड़ी, सेव नी बनाई सके, दूसरा के घर में गुलाब जामुन वेवा का सपना देखे। काकी यो सपनो देखी सके, काकी यो देश नामर्दा को देश है, यो बुजदिला को देश है। खूब करो मोसर, करो, खूब करो मोसर, करो। मोसर के नाम पे एक दूसरा की जमीन वेचाड़ो। कणती बात कर रह्यो हूँ मूं, कणती? मुर्दा ती, मुर्दा ती बात कर रह्यो हूँ। ए, ला रे, लटका, लटका, मने भी लटकाई दे। काले ई मा मोसर में भी जीमवा ने आगा। खूब गुलाब जामुन खागा, खूब बर्फी खागा, बाद में जाता जाता केगा, "साग में नूण कम थो यार।" हाँ, कई फरक नी पड़वा वालो इना लोगां ती, कई नी।